'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, 'aroha atu ena ki a kōrua i te mahana nei ko 'aŋarinā, 'i roto i te vaha o Tahu Tahu. Vaha nei i poreko ai mo riva o tātou mo 'a'amu vānaŋa o ruŋa i te mau rāve'a o te tātou ha'atere tupuna, a roto i te roa o te vānaŋa, a roto i te roa o te mana'u, i papa i oho mai nei ka tahi tāpati a tu'a ki te mahana nei ko 'aŋarinā. E ai rō 'ā e tahi vānaŋa hope'a o te faufa'a, hope'a o te nui-nui, mo mahia atu ki te nu'u ena 'ina kai 'ite, kai aŋi-aŋi. Tema o 'aŋarinā, he 'umu pāpaku. 'Umu pāpaku. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: e mate nei te tātou hua'ai, ka vi'e, ka taŋata, matu'a, ŋā poki, me'e hope'a o te nui-nui, me'e hope'a o te mamae. E ai rō 'ā te ha'atere tupuna mo te roa era o te nu'u mo mate. Ka tahi, 'ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: hora era o te pāpaku mo haka moe 'i ruŋa i tō'ona ro'i, mo te pure, mo te velorio e kī ena hai re'o rava, e huri pa'i te pū'oko a tai. Me'e era, me'e ha'atere tupuna, e tute 'ā ki te roa era o te hora era o te mōai e haka tu'u era ki ruŋa i te ahu, e hārui era hai pū'oko pa'i 'o hai tua'ivi ki haho i te tai, a roto i te henua pa'i. Pē ira 'ā i te hora o te mate o te taŋata, pē ira 'ā i te hora era e ma'u era ki roto i te menemā mo tanu, keri pa'i te pū rua, 'e he ha'o te pāpaku, e hārui rō 'ā te pū'oko a tai. Hora era o tātou e pure nei, 'i mu'a 'ā i te roa era o te taŋata mo mate, e tahi 'āva'e o te hua'ai e taka-taka era i te hare era o rā kope mate era, mo pure, mo 'ārea-rea, mo koa, mo tataŋi, mo mana'u. E tahi 'āva'e o te me'e nei he tapu, e tahi 'āva'e o te me'e nei he mo'a, e tahi 'āva'e. I tomo era rā 'āva'e, hora nei pa'i, haka huri 'ā e tātou ki te tāpati e tahi. Ia, nō atu, me'e ta'e 'ino. Pero 'i mu'a 'ā, e tahi 'āva'e pa'i o te pure. To'o mai i rā hora, he aŋa te 'umu takapū. Te 'umu takapū, e ŋā hoa ē, ko 'ite 'ā kōrua pē nei ē: ko te 'umu era e ta'o era nui-nui era mo kai e te taŋata ta'ato'a. 'E mo puru, mo haka mao o te me'e nei he 'ati pāpaku pa'i era ko mate 'ā pa'i, ka noho era pē tahi 'āva'e tātou ka taka-taka era. He oti te me'e era hai 'umu takapū. Te 'umu pāpaku, me'e he 'umu haka 'ou e tahi, e ko tano tātou mo kai. 'E hora nei, ta'o 'iti-'iti nō te me'e 'umu, te me'e moa tea-tea e tahi kū mai roto. 'E ka 'ō'otu era e ko riva mo kai. E ko riva mo kai e te hua'ai, ni e te ŋā poki, ni e te vi'e. He aha te ha'aaura'a? Rā me'e he hakari o te taŋata pāpaku. He rua tō'ona ha'aaura'a, 'e he 'avahata. Nō mu'a 'ā, to'o mai rā me'e haka ma'u ki te hua'ai hope'a era o te roa-roa, hope'a era o te kōnui, mo oho te 'ati a rā pā'iŋa. Ka ai atu ho'i me'e paŋaha'a te me'e nei e kī atu ena, pero he parauti'a e tahi. Ia, hora nei pa'i, ko ai 'ā te aŋa o te nu'u, a au mau 'ā pa'i, mate ai tō'oku matu'a tane pa'i, tō'oku nu'u taina, 'ina a au kai haka ma'u i te 'umu pāpaku ki te nu'u rapa nui, ka ai atu he hua'ai 'o he aha atu, haka oho atu ki te nu'u hiva o roto i te hare ma'u 'auri, mo oho atu pa'i o te rāve'a a rā kona. Ia, 'o ira, te me'e nei e tute atu ena mo hāpī atu, me'e nei he 'ono tahito o te tātou ha'atere. Ko 'ite pēaha i te tiempo era o te mātāmu'a mau era, e me'e rō 'ā pē ira, ia, i huri ai pa'i ki te roa era, he uru mai pa'i te Katorika, ka 100 tūma'a matahiti a tu'a, ko te me'e haŋa 'ā tātou i rā me'e, pero ko huri 'ā pa'i ki te roa era o te cristianismo, pero e me'e nō 'ā tātou. Me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui, te me'e nei vānaŋa tātou i te ŋā me'e tupuna nei. Me'e rahi he me'e i aŋa ai e te tupuna, 'o i aŋa ai e te mātāmu'a, mo tute tātou, mo haka roŋo tātou, mo mo'a o tātou 'o topa te 'ati. 'O ira, nā, ko kī atu a au pē nei ē: me'e nei he 'umu pāpaku, he mao haŋa o te pure, he mao haŋa o te heva, he mao haŋa o te tapu, 'e he ta'o hai 'umu mo kakai o te taŋata. En cambio, te 'umu pāpaku, 'ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: 'umu rake-rake. 'E he hakari, he rua, he 'avahata te me'e o roto i te ha'aaura'a o te me'e era, e mahia, e va'ai ki te nu'u kōnui, mo oho pa'i o te me'e rarake a tētahi kona, pē ira pa'i i hāpī mai ai e te tupuna. Hora nei pa'i, 'ina he me'e haka 'ou rā me'e, huri 'ā e tātou ki te nu'u o haho. 'O ira, māuru-uru atu ki a kōrua, e haka 'ite haka 'ou atu ki a kōrua pē nei ē: vaha nei, vaha hope'a o te faufa'a. 'O ŋaro te tātou mana'u, 'o ŋaro te tātou 'a'amu, 'o ŋaro te tātou ha'atere tupuna i haka rē mai ai e te hua'ai o mu'a 'ā mo tātou, 'e tātou hāpī ki te ŋā haka ara 'āpī era. Māuru-uru o te kōrua haka roŋo mai. 'Iorana tātou, nā he piri haka 'ou tātou i te tētahi ta'u. 'Iorana.